Na kah gĭt tâm nar Yêsu dâk rêh. Tram dơ sông sa tâm ngih Brah. Na, kin bu rai oh het oh mon pun tuh mon dăm. Bu sa chia ta hăn bri drôn. Păng sa. Păng lĕ ta mâp ta mpôl he nơm ta. Ala sĭt bri drôn, păng sĭt bri drôn. Wa năng tê ya. Mă tuh, đấy. Âm hôn tu pa rê. Hu hô đơi, yo. Tu riăng kơ lau đơi. Ngăn ya âm khai Tu riăng pê. Tu riăng 12. Khai Tu riăng pê. Bar na ri hơi. Ồ, kơ ri ya. Ăp ôn năng khăn ma hăn ma. Măn ta mpôl kơ ri nê. Lah kơ ri lah ăp ôn, di mrô ăp ôn, ndri mrô ya. Tôk rê pa. Mbơm, kê tôk mbơm. I nơm ma nar găn rê pui ma ăp ơi. Di đang ya. Nhưng mà, ya, tôk di prăm mông trôp trôi nă kê hăn. Kăn tôk di rê. Lŏ ơi kơ răng bra răng, răng bra tê njun leo khăn ma. Răng nar kơi ta wa hăn ma rê. Kơ la, mâp đang ơ đă, kon kha, mâp đang mâp, kha. Mâp, njoh kon kha, sa, che kon kha, wa ya. Ngăch oi đang kăn pa ta ri ma. Ngăch oi rŭng ya. Ur kon mi mbư kăn pa. Pah lăng nŏng ya. Di ya. Ăn pun che păng rê tu nar rê pun che. Weh bĭch sông sa kăn păng ta ri. Bĭch mâu geh, măn weh sa ta păng rê. Pa ya. Ngăn năng ya. Jŏ oi đang khăn ma ku ri nơm ma. Jŏ. Ran, pa pah ya bơi tăn tu khai 10 jŏ ma. Nhưng mà jŏ rŏng, nhưng mà nau hăn ntong ơi rmông tơi. Ndri ya. Mông tong rŏng ya tơrem. Ta krem mông tong ơi tu khai ngul ma, ndri tong ma ăp ntŭk. Ăp ntŭk ma ngăn ya, kơ ri ya. Lŏ ơi đang mon che. Păng lŏ ơi. Ba nau ngơi bri hăn ta ndri ya. Bri hăn nơm bri. Thol nê môi nê bri hai rê. Nê tu hăn. Bri ya khai bri. Tăch da, tăch hong ngăn bơ ma. Mâu geh dak ô hăn, kơ hăn ta bri, tưng dŭm kơ hăn ta bri. Dak chot lĕ, dak por dak play hôm rê đê, thal thal dŭm nă. Âm di ya kơt năm kơ bi hăn anei nă. Mô mei lĕ chot ngăn mei, cham nơ mei. Gô dak rep dak ser, mô pa dak nơ nơ, akăn mâu gĭt ơi. Chuak trong khăn. Nơ ya, keo plak, wa hăn pal rê. Kơ la la ma ngăch tu năng bar ta năng ya. La wai mô nơ, gô bri. Năn a hên oh mon kon sau, răng sông sa ndrel, maak răm ndrel đa nơ. Nơh ueh hŏ, oh mon. I ueh nau ba. I ngor sông sa hŏ. La ueh oh mon hŏ. Lơ ba, mân tâm, mân tâm. Ueh sông sa tâm nơ hŏm, oh mon kon sau. Oh mon, sông chik, ô, ueh ngăn nè, nè. Mpôl khân păng. Ueh lăng oh mon. Mpôl ta sĭt pa bri biăt, bri drôn, bri anei. Bu ueh năn ta hăn ri nơ mei. Ueh đŏng. Lăng ăt Brah Ndu Lao rê. Hăn rê ueh đŏng. Ta sĭt ya, he mâp hăn nơ nă. Ueh đŏng ya. Yo, kan Kôranh Brah he. Lah, tâm rai săk mô he mâp. Ndri ya, Kôranh Brah tơi, Kôranh Brah njŭn leo kăn, dơi tât tâm mâp jô khăl ăp ni Brah đŏng. Nai tâm oh nô he tơrê. Lah ngai, dah ku he mâp sau. Ndri ya, ai môi gĭt. Tât hăn ma hai sau ba. Nau ueh, nau ueh. Ndri ya. Ba tu nar lăng tơrê. Ba ya, jar ba, jar ba. Tu. Anei ya, kơ ri ya. Bơi tât tu khai jĭ ma. Ngul khai. Ngul khai đŏng ya. 15 nar, ngul khai. La ueh a, la ueh đŏng. Bu ba păng koi bri. Ai ăn ôm dak yang, dak yang pưng nă. Ni ôi ma. Ueh ni. Lăng sau mâp. Gâp sa prăm prao. Thol lĕ môi mâp. Ôm khai, khai sot dak mâu hôm geh dak. Ôm mi. La ta sau dê ri ma. Ta sau ya. Ừ. Ừ. Ngan săk ndơ sông sa oh mon. Ta grep grep a. Sông sa. Kan, păng ta sĭt bơh bri biăt, bri biăt hăn nơm bri. Ia trơ nhoi, ia trơ nhoi, ueh kơt mi. Ƀa sĭn ŭnh sĭn long, ƀa tâm tŏ. Nê, sa bi sa nê, ndơ kon sau, kơ chĭn kuŏng. Rô tê rô mây, pơ̆ me mnơ̆. Mnơ̆ lah. Nê, sa play, sa lo nê, nê. Ba. Khan ra bơh sâu. Leng ka ñu gâp. Rut kan nê. Tơm met krŭp. Met krŭp, met bay. Đi bơ, met ek te là một rồi. Mà cái. Mà mình chọc cái lo ra nè, mình chọc nhui nhui. Hên tháo ueh, chuih hep, mon kon sau, nu ba. Đi ba ri. Tiê ti sau. Tiê ti ma. Tiê ti a. Sŏk bu a tâm nê.